Runpum ngathun inthak fawkin hang rawt ei tih. Aw le, hi vawizan tin hi, hi fridge-a ka zuk hmu a, runpum hi hmarcha a zuk rawt ding, ngathu a zuk rawt ding ka ta. Amiruokchu ka hmu remchang naw leiin hi tel thum hi 20-na hung rawt ka ta. Hmarcha hring kan nei naw leiin. Ana. Oi, hai, hmarcha lawm lawm. Hi dragon fruit an mi pek a. Lawm hle ni na. Khaw lai um am i? Aw, an ngai. Hi dragon fruit an mi hung pek a, video kan cover laiin kan lawm hle ni. Hi ngathun ka hung rawt ding a nih. Leiin chun hmarcha hring kan nei remchang naw leiin hi hmarcha ṭawl kan em ṭawl sa a. Hi hin a bawm sunga ei sie em ṭawl sa a. Ei hin a rawm zing a, ṭha hle ni. Leiin chun chu chu mei hek naw zawngin hi ka hung sung sa nghal ding a nih. Benal hi steamer-a hung steam ka ta. Hmin zur, nal puta ka duh naw leiin hi hi steamer-a hung steam ka ta. Hi steamer a na, hi hin hmarcha ka hung sung hmin ding a nih, hmarcha hring aiin. Hi chu ka hril a, lo hang buotsai ka tih. Tui kan lum a, tui lum hi lo sung ka ta, hi taka hin. Hi hi ka steam-na ding a na, gas save-na dingin ka ta, electric-a ka lo zuk inlum a, tui. Hun sin la, ka hmarcha rawtna ding, hmarcha ṭawl lo zuk sing ka ta, hi hi. Sung hmin malam ka ta. Chun hi ka steam ding tak hi lo zuk sing ka tih. Hi hi mei hek nawna dingin hmarcha sung hmin tawp nekin ka ti a. Hi benal zuk ur hmang ka ta. Hi nga hmin rak lo a ur hi ka duh a. Thunga ka hang inchun a, lo sing ka ta, lo zuk ur hmin ka tih. Ka zuk sung a, hi a hun tawk ka ti char a, hi inhmat ta lo. Por ta lo, nal ta lo, hi deng bawng thei vangin ka hang siem a. A hmarcha lo hmin ta a. Hmarcha hring ka nei naw leiin hmarcha ka but a, ka steamer hin. Hi hi lo zuk la dawk ka ta, hi taka hin. Ka zuk lu dawk a, hi po hi a na, hi po lo si ṭheng ka ta. Ngathu tel chi ten lo hang ziau sar sar ka tih. Tua ka ngathu hmang hi Sekmai ngathu a na. A pang ngai ngaiin tel chi te lo hang bur sar ka tih. Hi hin tel nei hang ziau hmui siu a, ngathu chu an hnik le. Ka rawtna dinga hin lo zuk si tlang ka ta. Chi lo zuk sawng ka ta. Lo zuk rawt nawk nawk ka tih. Ka zuk rawt por sup zo a, ka sawp fai vawng ta a, hi lo zuk sing ka tih. Hi bela hin a ngathu vel a la kawp nang leiin ka zuk sukfai malam a nih. Lo zuk chuk nawk nawk ka ta, lo zuk chuk pawl ka tih. Inkhawm pawl loin a khatin hang tawpin a ngathu le hmarcha le ka hang rawt a nih, runpum. Ka hang chuk pawl nuoi ta a, ka rawt zo. Fak an hnik seng ro.